Aphughi hipau ye City Village lo akükau aghükupshu alhokupshu shi aghi ani ishi aphughi tsape va pesü aghülu keu eno City Village lo akükau qho pesü Alhou timi kümtsü lau piye lo ani. Alhou timi qo peno na video hipau ju ashekha shi süpeni ke shi kümthi ani. Ye ne pilo na amke. Taga, no, no, photo. Akhana lakhi. Akhana lakhi ya. Akhana lakhi. Akhana chighi ya. Amlo kono gate. Ani pulo wa. Khona ayal tuku shikela pitsüja ipo shimta. Ni phula ya. Ayakulu nyighami atüghüu. Aphughi nyighami na shitüghüu. Isu thavla ngoi pükümana aphu ishi. Ipu sükhalu ghami na hile aphu shive ketna. Iku sükhalu ya aphu shipuna. Itaghi pa ye püghü chile se igho. Tishikena la. Asüvitoi. Sükhalu ya itaghi püghü chile se igho. Ye de asüvitoi ke. Oh. Asüvitoi. Eke thana. Abzati apu le hile aku ko le ningu aji ye mo vebzü. Apa sükha sine chin shi mo vebzü. Tishena ningu Krista ya ku luven epiu de di pana pana shipe na shi ke. Aghili chu. Ike holo tsükhalu püghü kokele nye. Ni sholo kumi lakhi tsükhalu tsapeu no. Lusa si kuke. Eke nye hu tanu khakhe kyo la agha sübu khezi kike kena. Eke tile no. Ni ya tihi tsükhalu tsapeu ni pusu nyepe kacheghi keno. Laghüzü lono ashizü lono osasü cheke kushou kacheni kela shilepe sünyepe kholo. Tsükhalu püghü kele. Maria, alo shikim. Silamo ke. Ashu agha kushila. Polo nono o tishi timi hake ke tihino nono akhushan ke pani. Ike. Ina rana pasi nyepe khogwe ke. Atakhalei palola. Kha cholo khamiya. Kha pivigyo kakhakho. Khamiya alhoksa shi ishipuna kyo. Ata lono pilikyo pusha ye ikuto bila ata pilikyo pusha ka paya. Atakhalim vile amikutso khakhal masa, achik khakhal masa. Yalai. Ina pinkyo ye ngwa gale nge. Khomu achivi aksapyo pimlaviki. Achighi thalo kutsugo whole Nagaland le shapchiu. Iketon tipazu ya achighi thalo kutsu kahaki. Tishkebi. Ikemu Japan ngo British kima wove keshi tikana. Itega Tini state lana kuhoto ngo hezkakimana debashi. Helani ni nyefa epke. Nyefa epke no natami juhozno. Ike ilo ni kutolo no hila tipa kulo kele khona mo aphuchini kuthili kike ite to shi gomo ke. Ike aphuchini kuthili kele. Tiga ipe kha Aizuto lo sümei. Chile khile am sümei pye thakhiye. Ilo Aizuto lo iskul khakhike. Aizuto iskul lu. Epi lo khakhike. Ikeke ni phule ye. Iti miship ina kakele ye. Ni pu hile ke. Avi ancha. Eh, hani. Ike aviu akichu shiga. Khum kahapuna, ipida kahapuna. Ina kano khange. Te tile nighami ye timi shigna ghi pe pune lo, Aizuto lo iskulu kishi lo asiri lu puna shikila ghulo kthungwa puna shena wo. So ye ito ye ei nyenye Aizuto ye alane ghono thanche puna kagha chena kagha so ye nyenye atala chipen lami ye hila logo mo venye pi kagha so ti ito ye Zinyeboto iskulu epi Zinyeboto sikhano gami ngo o yano dola Zinyeboto iskulu epi nyung tiu khakhine epi pe ti khakh ti khakh kele tega lo o ti khakh puno sime pye thakhe ti khakh puzuna itega ti Aizuto ngune ungna hela me ti shitile ti khakh ekele ye itega azna mtsülana ana hiaga sakhai pa khana huti to kele aivena timtsa keuna azna aspe atupe ghile keshi timi aspe leve keuna amo ningu kukushimo hoku tuzüngno hoku hola ikuvenge epi tilena kagha kena kagha so isiring iskul epi tilena iku Zinyeboto epi sikhano ghamna pana gham je kunye sotom na pana je kunye mo khono pana ishi kutala we itega tega kha khinye apuja kinje sim kutake khagna muke ni phuja kunye na ni phuja kunye mama mama okura khupum je kumo Zinyeboto pula Zinyeboto eta yaga tsati khakhin eta zin thona pena ayaghi Zinyeboto Zinyebo no tütau shi akele khunu no künamo no iskul khakhe shi akele leno Zinyeboto epiti khakhe püno shipe iskul khakhe ipuno tipa thuno Zinyeboto khakhe le teghi. Te itaghi tüzüngü no hi kukumi ye ikutile kaku phini kela ishi he namo mütsü aghasa aghasa alchike thon pisheke ayen tütang hemgha ke. Tighi itaghi Zinyeboto khakhi kele tighi azü katha sümtsü lana anu ipe kaku phimla. Epi yingkugha chena kugha so, hi Satoi, hi kya, o, panonai cheni, ningu ishi puta sha ishi hepa kuthono, shetsü thathumi yatsümi, nighami, tha kya tsüto, cho. Tihi Satoi ngono, ningu kuku shimela ipilei, tüzü kuku venye pi. Itimi no sa, kaku phino sa chepi. Ite kagha chena kagha so, Satoi school. Epitile ikuku veche. Ipu ticho. Titi shipuno khakha chepuno athu uno. Athu uno itaghi anu kono hi, ho, Naguto. Vecha sipe phimla aive no kumushimla hya alo alo nge pinyu kagha so. Siteme school e pinyi phula khakhe school ipu chipa thuno hi akele tipa thuno Indianum no Indianum ne puno ki phila khakhan hi Isring kida ani phulai school pe khakha puno ipa thuno Indianum no iphila khakha puno itaghi ningu ye tihi Naguto hungu no hilaye ningu itaghi nyefa ekeu ye lo. Khuna ghamna ampele aluchukela mtu khijei ava khijei kala tiku khijei kethana. Akighi thagha namu, alokütsa namu, akighi thagha nya ghawa. Ikemuhu, iveche huno, iuno ithumi, ikusho küthü piti shimu, hila akighi thikaha qeti, mla kuzu thono, tishi che thono, che tipa do che. Ipa kethu ye ishi che. Ipu ye, Tungsan lana, timla gha khapepeve. Tishikena la. Ayagha kapuna tio to nana kagha pepe puna. Tilano o sahu puna so chana atala kathango puna. Sa chakhenye, sa chakhe puna hu. Tungsan lana timla gha khapepeve puna. Nya pum kaha, nya zam kaha. Izam tha, ipo kitete ithulu. Itom tihi, nya tete asha khacho. Ampe lhotso, lhotso tini. Akele ye ina pa, ina, in pu shinya kempel na, tipa o shinya ken na, tipa mpel na, pa pule china pa sa sa kele tiaga. Ti sa o ti shi pithivet puna, tipa mpe khatha puna lo ina sa lule. Aghukupu shu video hipau ithukulu mkimsilo kümgha keu shilupeni.